Adishatz monde de la companhia, que podetz entrar si voletz, qu'i a de qué har. L'occitan qu'ei ua lenga de l'universau. Per'mor tota lenga qu'ei universau. Après, vertat qu'ei qu'i a lengas que, com disè l'aute, qu'i a lengas qui s'impausan per rason politica, economica, istorica, mès totas las lengas qu'an lo dret de díser lo monde e de l'exprimir. Donc, qu'ei per'mor d'aquò qu'èi dit aquò, jo qu'èi dit, oui, qu'ei ua lenga de l'universau. Que cau saber que la poesia ne s'arrevira pas. E doncas, qu'ei ua adaptacion, que son dus tèxtes qui's parlan, qui devisan. I a un dialògue, fin finala, enter las duas lengas. Que cau perméter au monde d'aver dus reclams de la medisha problematica pausada per lo poèma. Prumèr qu'ei un traductor, James Thomas, qu'ei universitari, cercaire, especialista de l'occitan, deu catalan e deu castelhan, qui voló, a un moment dat, har com ua antologia de la literatura occitana, deus trobadors dinc a uei lo dia. Que'm demandè, a jo e a d'autes escrivans occitans, ua lista deus autors modèrnes o contemporanèus qui comptavan, donc, e dens aquera lista que's trobava L'Òra de partir. Qu'avem ua lenga hont e ua lenga cibla. E enter las duas, qu'i a la mar grana. La grana dificultat deu traductor, qu'ei dejà de masedar las duas, e sustot de perméter, fin finala, a la lenga cibla de díser a tot de bon çò que ditz la lenga hont, mès en la tradusint. De segur qu'i a tostemps un snobisme franchimand de díser : ah, mais alors c'est pas possible quand même, un truc en patois qui est en anglais, alors il doit avoir quand même un peu de valeur, ce livre. Mès qu'i a monde que m'at an dit.